1879-ӧд воын Печора ю бокса веськыдладор берегын заводитчӧ сӧвмыны Чика нима грезд. Вояс чӧж сійӧ паськавӧ, йӧзыс овмӧдчӧны, кыпӧдӧны ыджыд керкаяс. И таво нин Чика грездлы тырӧ 140 во. Чикасӧ код основайтӧма, кыдз кӧ тӧдмӧ? Конкретнӧй код образуйтӧма тайӧ населённӧй пунктсӧ ли, сэтшӧм морт веськӧ конкретнӧ на абу. А вот уна мунӧ сэтшӧм легенда о том, что мый кодкӧ, значит, волӧма кутшӧмкӧ прозвище, Чика прозвищеа морт, а овмӧдчылӧма эськӧ, значит, Чика территория, местаяс, и сійӧ, как бы, сы прозвище, ветлӧма тайӧ Чика грездыслӧн нимыс. Чика грездыс сулалӧ уна шор вылын. Сы вӧсна и тані олысьяслӧн быд рӧдвужлӧн аслас нима шор. Ставнӧ шорыс миян нимен вӧлі, да полосаясӧн земляяс. Катытчаньыс, например, Матевань шор вӧлі, сійӧ Матевань сэн олӧма, да. Сэсся Сено олӧма, Сено шор, да, миян лыддьыся Кильӧ шор. Абу кутшӧм Чика деревняяс олӧма миян эстӧн, значит, сельскӧй поселениеяс, кыдзи Брыкаланск, Чика грезд, но и олӧма эстӧн миян, значит, сэтшӧм хуторъяс, кыдз, значит, кытыдын нин уже ӧні тай висьталан, значит, Ёльлас дорын, Ёльдорлас дорас олӧма эстӧн Ёгорвань нима, значит, поселение, а вылынджык бара олӧма эстӧн Марк поселение, значит, Катыдлас дорас. Восьтам кӧ, сэн нӧшта сыысь улынджык Марк поселение улас олӧма, мыйкӧ хутор улас олӧма нӧшта. Паньшор, бара жӧ олӧма дзоляник хутор. Сэсся эстӧн Кычкар, Чика костас, кык населённӧй пункт костас нин, бара жӧ олӧма образуйтчӧма вӧлі, ну, кык пӧлӧс название, то есть ӧтик название сылӧн вӧлі Брыка деревня, ну, дзоляник тоже деревенька, сэн кык пӧлӧс костас. И мӧдарник бара шуисны Котлас. Мыйла Брыка, ну, то есть Брыка, сійӧ бара жӧ неизвестно, мыйсянь сійӧ называйтчӧ Брыкаӧн. А мый касается Котласыс, то пӧрысьяс висьталӧны, мый Котласыс сійӧ олӧма, Коток Вань сэн олӧма в своё время. И сэн олӧма ласта. И Коток ластаӧн сійӧ шуӧмаӧсь. И вот короткӧя кӧ сійӧс висьтавны, сійӧ Котлас слово, как бы, мыйкӧ сідз кольӧма сійӧ выражение. Чика грездын чужлӧмаӧсь да быдмӧмаӧсь уна нималана йӧз. Сэтшӧм известнӧй йӧз миян Чикаӧс ветлӧмаӧсь, кыдз, в частности, висьталам, сійӧ жӧ миян виднӧй деятель вӧлі, значит, республикаын Рочев Николай Никитич, участник Великой Отечественной войны, сійӧ СМЕРШ-ын служитлӧма в своё время, война дырйи на. Сідз жӧ миян деревнясьыс петӧмаӧсь сэтшӧм, в общем-то, уна йӧз, кодъяс сэкся 50-ӧй, особенно 50-ӧй годъясас первойын велӧдчалӧмаӧсь высшее учебное заведение, в частности, миян эстӧн Чикаысь, восьтам, Сметанина Ульяна Михайловна, Наталья Михайловна. 50-ӧй годӧ помалӧмаӧсь высшее учебное заведениеяс, кыдз педагогическӧй высшее учебное заведениеяс, велӧдӧмаӧсь. Наталья Михайловна, сійӧ ӧні уна вояс велӧдіс, пенсия вылын находитчӧ, сійӧ, кӧня, Няшабож сиктын, а мӧдыс Ульяна Михайловна, сійӧ велӧдіс кӧнкӧ вылын Печорскӧй район, по-моему, или улыс вылын сійӧ. Сідз жӧ миян Чикаысь петӧм йӧз бара выйым, в частности, висьталам, сійӧ вот флотоводецъяс, ну, Печора кузя ветлісны сыжыд суднӧясӧн, сійӧ ответственнӧй капитан-наставникъяс Алексей Михайлович Филиппов, сэсся Терентьев Марат Васильевич вӧлі тоже миян Чика грездысь петӧма тоже, сэтшӧм капитан, сійӧ рӧбитіс уна вояс. Озыр жӧ грездыс киподтуя мастеръясӧн. И керкатӧ лэптасны, и пач карасны, да и грездсӧ на мичмӧдны оз вунӧдны. Мамӧлӧн вок вӧлі Терентьев Павел Васильевич. Зэй уна коми книгасӧ чукӧртіс, коми библиотека сылӧн вӧлі аслас Вологдаын. Сэсся сійӧ 67-ӧй год вылын карис кӧрсӧ, эскиз карас. Вологдаын пытшкӧс строениесӧ сійӧ кӧртъясысь ставсӧ, ме ог тӧд, кыдз кӧртлисьяссӧ чинтылӧма, лӧсьӧдлӧма вӧлі пытшкӧсыс. Сэсся сійӧс арматураяс сэтчӧ вӧлі нюкла, ломачыс карӧма, и сэсся вот сідз. Кутшӧм на секретыс, мый сійӧ ӧні пыр на сулалӧ, оз и рассыпайтчы? Коді сійӧс видзӧ, тэ видзан на? А сійӧ Степан Николаевич, братан миян, выйым да, сійӧ видзӧ. А секретыс менӧ просто, наверно, душасӧ вложитіс, да сійӧ нӧ там да уцелейтӧ. Та полвека сулалӧ без всякого большого ремонта. Сідз жӧ, если кӧ босьтны, то война воясас Чика деревнясьыс только участвуйтӧмаӧсь около 100 человек, кодъяс мунлӧмаӧсь война вылас, и уна, таысь почти джынйыс усьӧма война вылас, вот, участник войнаясысь. А ӧтик семья миян, в частности, вот, босьтам сійӧ семья Филиппова Прокопия Ивановича, мунлӧма война вылас вит пи, и вит письыс нёльыс усьӧма. А ӧтик локтӧма инвалидӧн, Василий Прокопьевич. Сэтӧн сійӧ катыдын на олӧны, Чика катыдас. Мирнӧй времяясын, висьталам, война бӧрас тоже эстӧн, висьталам, да Чикаыс пыр муніс кудз сэтшӧм, пыр сылӧн вӧліны кутшӧмкӧ производственнӧй показательяс, пыр вӧліны кутшӧмкӧ вылынджыкӧсь, остальнӧй мыйкӧ сертиыс пыр кутшӧмкӧ водзынджык сылӧн Чикаыс вӧлі кудз производственнӧй комплекснӧй бригада эстӧн вӧлі колхоз дырйиыс. И довольно бура рӧбитісны сэтшӧм, уже висьталам, орденоносецъяс, и сейчас вот доярка Вучеська Галина Васильевна. Школа йывсьыс мый верман висьтавны? Значит, Чика школаыс введитісны, ме сійӧ помнита, значит, вӧлі сійӧ в 1961 году. Директорнас сэк мӧйкаліс Капиталина Васильевна Терентьева, рӧбитіс. И вот школаыс вот миян существуйтіс, или кудз там рӧбитіс, и существует, рӧбитіс, довольно активнӧя рӧбитіс, Чикинскӧй школаыс пыр, висьталам кӧ сідз образнӧя, сетіс из лёк продукция, то есть бура велӧдӧм, начальнӧй школа, сідз бура велӧдӧм челядь пыр петісны и мунісны, значит, Брыкаланскӧй школаӧ, довольно бура подготовленнӧй челядь. Чикаыс миян зэй гладкӧй водз вылӧма, вот тайӧ фото на выйым кутшӧм. 12-ӧй год вылын бурджык сэсся, да, 12-ӧй годас кутшӧм огород миян вӧлі. Тайӧ рядъясыс, ньӧс, склоныс, ставыс вӧлі зэй спокойнӧй. И не совсем не нужа абу сэтшӧм. А за 40 лет ставыс вежсис. Бурджык чегӧ мунӧ гротным да. Вот сэтшӧм делаыс. Деревняыс вӧлі 80-ӧй годъяс дырйи, массовӧя карсисны, кык керкаыс татчӧ карсис, ми огород вӧтіным, да кык керкаыс, единственнӧй керка только Ефим Васильевич дядьнымлӧн вӧлі. А сэсся кык, ӧні ставыс мыйта сэтчӧ лои, и дзонь посёлок вылас. Оланныд Чикаыс тіян нравитчӧ? Ну, кудз вермас родина не нравитчыны. Ми думайтам, и ме, думайтам, и нравитчӧ, и не только мен сылӧн нравитчӧ, нравитчӧ и менам, в частности, даже, висьталам, вообще мияныслы. Менам даже выйым эштӧм бокын челядьясыс олӧны да, на с удовольствием отпускӧ локтӧны сэтчӧ, именно Чика грездас, налысьыс зэй нравитчӧ та деревняыс. И тем более ведь видыс деревняыслӧн даже вот так просто, видзӧдан, юыс тыдалӧ, неуна пологӧй южнӧй склон. Ну, в общем, в целом ставыс нормально. Но, правда, мый, колӧ веськӧ висьталам да, эськӧ неуна бурджык медлӧн вӧлі олӧмыс сійӧн, мый туйным неуна слабӧйджык. Вот бы нормальнӧйджык туйсӧ поправитны, но вананым тшыгӧмджык дела.